23 মাঘ, 12 ফেব্রুয়ারি, বারোমণির খুনৌ গাঙে জরম অছিল। বাবার নাম ব্রজলাল সিংহ, ইমার নাম নীলমণি দেবী। কনাকান বারোমণিত কাটিল, তে পাঠশালাত ভর্তি অইলু, ক্লাস আহান দুহান। প্রথম শ্রেণী, কমান খমান আছে। কমান খমান পিছেদে গুয়াহাটিত। ঔবাকা যুদ্ধহান কমপ্লিট লইনাছে, সম্পূর্ণ যুদ্ধহান লইনাছে। গিয়া ঔপেইর মাঝে গিয়া পাঠশালাত ভর্তি অইলু। ভর্তি অইয়া ঔপেইত্ত ঔ পাঠশালা করতে পিছে গেলুতা রামকৃষ্ণ মিশন পাঠশালা। রামকৃষ্ণ মিশন পাঠশালাত্ত করি গুয়াহাটি বেঙ্গলি হাই স্কুলে মি ভর্তি অইলু। ভর্তি অইয়া মি গুয়াহাটিত আছিলুতা 1952 পেয়া। ক্লাস 8-এ কাইয়া মি গুয়াহাটিত পড়ি। কিন্তু মি ঔবাকা মোর কপালহান হবা, মোর আতে লেরিক মাহি আহিল, বিভিন্ন সোর্সেত্ত, বিভিন্ন দিকেত্ত বারা যাত্ত লেরিক মাহি আহিল। ঔ লেরিক উতার মাঝে রবীন্দ্রনাথর লেরিক, জগদানন্দ রায়র লেরিক, ঔপেইত্ত জলধর সেনর লেরিক, অতি অল্প বয়সে, অতি কম বয়সে মি এতা পাকরলু। ঔপেইত্ত করি বিদ্যাসাগরর শকুন্তলা, ঔপেইত্ত রবীন্দ্রনাথর রাজর্ষি, মানে, ঔসাদে করিয়াতে লেরিক পাকরিয়া, কাদার শৌ আগর টিবি অছিলতা, নেপালি শৌ, সিলেটত্ত আহিছিল। তার বিরাট স্টকগো আছিল, ঔ স্টকগোর লেরিক উতা হাবিতা বেছানি অকরলো। মি পয়সা দিয়া, টিফিনর পয়সা জমিয়া লেরিক উতা। ঔ করিয়া রুচিহান মোরতা ভাষার প্রতি, সাহিত্যর প্রতি টানহান আহিল, বারো সাহিত্যর যে রুচিহান, ঔবাকা তাই তাই হবা করিয়া। মোর কাকা শ্রীযুক্ত বিহারী সিংহ গিরক, বিহারী সিংহ গিরক, তার কথা রবীন্দ্রনাথ ও অসম গ্রন্থর মাঝে, বিশ্বভারতীত্ত নিকুলেছে, ঔহানর মাঝে তার কথাও আছে, তার আলোচনা আছে, তার সম্পর্কে কথা আছে। কিন্তু কাকার ইনফ্লুয়েন্স মি জীবনে নাপাছু। নাপাছু মানে, ঠিক যে কবিগো হিসাবে কাকা আছিল, তারে ডরপেইলাম, মি কনাক অইয়া আছিলু। তার লগে কবিতার লগে কোনো কমিউনিকেশন বা তারাংতো করে কবিতার ইন্সপিরেশন বা উতা কিতা উতা মি কিত্তাও নাপাছু। নাপেইলেও কাকারে কিন্তু, কাকা যে ডাঙর মানু আগো বুলিয়া মি মানে হারপেইলু, কাকা। কিন্তু ঔতা কিতা ইল বুলতে স্কুলে আমার আতে ইকরে আমি পত্রিকা নিকালা, তারপর কিন্তু ঔহানর মাঝে মি ঔহানর কাদাতেই না গেছু, না আছে প্রশ্ন। ঔবাকা মোহন সিরিজ, টুহন সিরিজ, কিতা কিতি বেজান আছিল ডিটেকটিভ লেরিক, মি জুপ করে না পাকরেছু উতা। পাকরিয়া পাতা আহান দুহান পাকরলু, পরিমাণে নুঙেই না লাগে। রবীন্দ্রনাথ বা বিদ্যাসাগর গাছির যে রূপ ভাষা, রুচিহান ঠিক করে, ভাষাহান হবা নাইলে মি আর পাকরে নারু। ঔবাকা শৌগই মোরে মাতলতা, যে তি তোর কবিতার খাতা ঔহান মোরে দে। অবশ্য মি জীবনে কবিতা না ইকরেছু। না মোরাং কোনো কবিতার খাতা নেই, মি কবিতা না ইকরেছু, তে বিশ্বাস না করলো। তি দেহুয়ারি না মোরে, তা বুললো। বুললো, আর দুদিন রাতি বইয়া দুহান কবিতা ইকরিয়া, তারে নিয়া দেহুইলু। দেহুয়ার পিছেদে আর কতদিন থাইতে বাবাও ট্রান্সফার অয়া গেলগা, মিও পিছেদে ভিতরে করে আইলু গরে, মানে মামার গরে, শিবরাঙ্গনে। হ্যাঁ, শিবরাঙ্গন জায়গা ঔহানতে পৃথিবীর কোনো জায়গার লগে সম্পর্ক নেই। রেলে কাইতে গেলেগা 3 মাইল আটিয়া যাওয়া লাগে, বাসে কাইতে গেলেগা প্রায় মাইল আহান আটিয়া যাওয়া লাগে। ঔ যে পাঁচগ্রামে গেলেগা 4 মাইল আটিয়া যাওয়া লাগে, 4 মাইল। ঔ জায়গা ঔহানর মাঝে গিয়া মি পেইলুগাতা প্রবাসীর খণ্ড উতা। ঔপেই পেইলুগাতা ভারতবর্ষ পত্রিকার যে উতা, উতা বান্দিয়া থছিলা। কার কার আতে আছিল উতা সবে বেলাদিলাতা, উতা সংগ্রহ করে পাকরলু। ঔপেই পল্লীমঙ্গল লাইব্রেরি বুলি আগো আছিল, ঔ পল্লীমঙ্গল লাইব্রেরি, ঔগত্ত করি লেরিক আনে, দৈনিক লেরিক আনে ঔপেই মারলা। মুসলমান আগর গরে গেছু, মি দেখলু লেরিক কত থছি। খুব টাকা আমারে। মি কাই, নাসকই, নাসকই, না, আমি গাদার লেরিক বুলি গিয়া চেইতেগা ঔপেইর মাঝে রবীন্দ্রনাথর রক্তকরবী প্রবাসীত নিকুলেছে। হানতে, ঔ পাকরানিহানতে চলেরতা না, পাকরানিতে বন্ধ নাছে মোরতা। তদুপরি মোর বেয়ক আগো, তা নর্মাল ফেল করিয়া তারপরে আছে। তার নর্মালর লেরিক উতা হাবি পাকরলু। ঔবাকা প্যারীমোহন সেনগুপ্তর মেঘদূতর অনুবাদ, ঔ অনুবাদ ঔহান ঔবাকা আতে পড়িল। পড়িয়াতে মোর দৃষ্টিভঙ্গিহান, চিন্তাধারা, রোমান্টিকতাহান, কিসাদে দৃষ্টিভঙ্গিহান পরিবর্তন অইল। রোমান্টিকতাহানও মোর জীবনর মাঝে আহিল, কল্পনাহান। আয়া হদিয়াতে মি ঔবাকা ঔহান পাকরিয়া ঠিক করলু, মি জীবনে কোনোদিন আহান এ লেরিকহান মি অনুবাদ করতৌ। ঔ বেয়কগো, নর্মাল ফেল করে, তার মানে আসলে লেরিক মাহি পাঠ্য আছিল না, উতা হাবি পাকরলু। পাকরিয়াতে নুয়া জগতহান। পাকরিয়া হদিয়াতে, তা এখন তে কবিতা ইকরের, এলা ইকরের তা। মোরতা ধারণা ইলতা মিতে তাত্ত হবা করে ইকরে পারু, মি কম্পিটিশন করে পারু। ইকরানি অকরিয়াতে নানান কবিতা ইকরি, দৈনিক দুহান তিনহান সাগরে কবিতা ইকরি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কবিতা ইকরি, দুহান আহান কবিতা এবাকাও মোরতা হবা লাগের। খাতা কমাহি বুজিল। বুজিয়া হদিয়াতে বাংলা কবিতাও ইকরি। কিন্তু খাতা কমাহি বুজিল, বুজিল হানতে এখন তো ঔ খাতা উতাত্ত নিয়া কিন্তু বহু মানুয়ে নিজর নামে কবিতা প্রকাশ করলা ফাগু পত্রিকাত। ফাগু। ফাগু। কিন্তু বাংলালো ইকরু। তে এবাকাতে বিষ্ণুপ্রিয়ার তো কোনো ইয়েও নেই, উতার কোনো প্রচারও নেই, তে কোনো আরৌ নাপেইতে, তে আমি ঔবাকা হারপাছি না যে বিষ্ণুপ্রিয়ার এবাকা আদার সময়হান অইলো, কোনো সাহিত্যহান অইতই বুলিয়া কল্পনা না করেছি। বাংলালো ইকরতৌ বুলিয়াতে বাংলা কবিতা কমানি ইকরিয়াতে খাতা আহান বুজিলতা কবিতা। খাতা আহান বুজিল হানতে ঔ স্কুলে পণ্ডিত মশাই আগো আছিল, তা সাংঘাতিক রবীন্দ্র প্রেমিক, কবিতা প্রেমিক, ঔগর আইরত পড়ানো। রবীন্দ্রনাথ ভট্টাচার্য বুলিয়াতে। তার আইরত যদি মি আতহানলো নিয়া দিয়া বেলাউরিগা, মোরে কিলেইতই ঠিক নেই। লেখাপড়া বাদ দিয়া তি এতা কিতা করিয়া। তে, মি কি অইলো, তাতে কৌতূহল, ছাত্রর পকেটে আত ভরিয়া, কিতা বিড়ি নিকাললো, নিকালে উতারে থাপারলো, কিতা করলো, সাংঘাতিক হবা শিক্ষকগো। সংস্কৃতর এসাদে হবা শিক্ষক মি নাপাছু পরে। তে, তা দেখবো তা করে, পকেটগর মাঝে, প্যান্টর পকেটর মাঝে আদা ভরিয়া অধিকাংশ নিকালে আদা থইলুতা। আটে আটে, ক্লাসহান আটে আটে বা আদরে নাই। আয়া মোরাংতো পট করে কাড়ে লইলো। কাড়ে লইলো, তে মোরতা সাকসেসফুল অইল নাই। এবার দেখলো কবিতা, চেইলো, চেইয়া আহান, আহানর পিছেদে আহান কবিতা পাকরানি অকরলো। ঔপেইত্ত করি মোর প্রতি তার যে সাংঘাতিক রকমর স্নেহবন্ধন আহান হাকুইলা, ছাত্র হিসাবে বা ভক্ত হিসাবেও, মানে কিসাদে যে কতিহান মোরে বানাপানি করলো আর কি। কবিতা তো ছাত্র তার ইয়ে করলো, কবি হিসাবে প্রতিষ্ঠিত করলো স্কুলর ছাত্রর মা। ঔপেইত্ত করি প্রবাহিনী বুলি আছিল, প্রবাহিনীর মাঝে ঔ পয়লাকার কবিতাহান, কবিতা রবীন্দ্রনাথ। কোন বছরে? মি 9-এ তামকরলু, উতা 1954 কিতা। অ্যাপ্রক্সিমেটলি। অ্যাপ্রক্সিমেটলি আর কি। রবীন্দ্রনাথ। ঔ কবিতাহান ইকরলু, ইকরিয়াতে ছাপা অইল। ছাপা অইল হানতে মোটামুটি কবিতা হাবি হারপেইলা যে খানিতে অন্য ছাত্রই ইকরতারাতাত্ত তফাৎ আছে। পিছে মি ইয়ে অইলু, ঔ স্কুল ম্যাগাজিন মোরে সম্পাদক করেছিলা না। মি সময় মতো সম্পাদক, মনে হয় সহ সম্পাদক হিসাবে ছাপা অইলতা। ছাপা অইল হানতে ঔহানর মাঝে মোর কবিতা নিকুলিল। ও মি হারপেইলু যে মি কবিগো না, মোর ব্যাপার ঠিক আছে। আর মোর কোনো পথ নেই, কবিতা লিরিক পাকর বাতরা দিয়া ওবাকা করার কথা ছিল তা। বাতরা দেনা দেখেইলু। বাতরা ধরি বাকা বাতরাতে গোটা তো কবিতা ইকরো। ওখান তো উতা মানুরে দেহুয়ানি লাগে। হান্তে একদিন বাসে আউরিতা। বাসে আইতেতে খাতা বার নিকালিয়া মি পাকর হইতা মানু দেখা বুলিয়াতে। কবিতা হাবি ওসাদে লেভেলর মানু তো একদম নেই। হঠাৎ একদিন মানু আগ বহিতা, বুলিয়াতে কি কবিতা ইকরর তা বুলিয়া। বাঙালি। হায়, মানে তোর কবিতার খাতা, হায়, যেটা মনে হয়, সেই আমাদের মাতলো তোর ডিফেক্ট কত আছে, এই ক্রিয়াপদর মিল দিও। করিয়ার সঙ্গে বসিয়া, করিয়ার সঙ্গে বরিয়া, যাইয়ার সঙ্গে খাইয়া, ক্রিয়াপদর মিল উতা দিলে কবিতাহান দুর্বল হয়। আর তুই চেষ্টা করিস যে ওই ছন্দ বজায় থনা, বারো মিল উহান থনা লাগতে হতো। মানে মিলু গিরকগো এহানর প্রতি হারপাসে, হারপাসে আরো। এবাকাও মি ইয়ে করেছে, বয়স্ক মানু। এবাকাও মি কথা মানে নিতে মি আসে, তার কথা। গিরকর নাঙানি? নাঙানতে উবাকাতে উতারে আংকরে মো সাহস উনি না আংকরেসে। আচ্ছা। বাসে জায়গা কোনে, কাদার জায়গা কোনে, তোর নাঙান কিহান বুলি আংকরে। আইনো ওখানে পজিশন। হ্যাঁ, পজিশন দিল। উতার পিছে মণিপুরী কবিতা, বিষ্ণুপ্রিয়া কবিতা ইকরুরি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কবিতা ইকরুরি, না করুরি, খাতার পর খাতা বুজে যানা। পাকরিল মানু নেই, পাকরিল মানু নেই, মি ইকরুরি, মি পাকরুরি, করতে করতে কলেজে গেলাম। কলেজে গিয়া পুরিতে সামহাও কিসাদে করে মি কবিগো, উতা পইলা নানান স্কুল ম্যাগাজিনে, কলেজ ম্যাগাজিনে, ও কলেজ ম্যাগাজিনে ওনার মাঝে মোর কবিতা, নানান ম্যাগাজিনে কবিতা নিকুলানি। কবিতা নিকুলানি, থার্ড ইয়ারে মোর কবিতাহান নিকুলিলগা। এহান দীর্ঘ ইয়ারি আহান আছে। ও ইয়ে করিয়া কবিতা ওহান মোর প্রফেসর আগ, অধ্যাপক সুধাংশু গুপ্ত বুলিয়া, তা মানে তি কবিতা ওহান ইকরেছত তে? হায়, কালি মোর ঘরে আহিস বুলিয়া। ও কবিতা ওহান তা মোরে ব্যাখ্যা করিয়া হইল। এই কবিতাহান মানে তি কিহান মাতেছ কথা ওহান, এরে হান দিয়া। ওদিন পত্রিকা হার মাঝে আগই, মোর বয়সী আগই, ওবাকা নিংসিং ওয়া আছে, নিংসিং লাইনও কোট করেছে। হান্তে, ওপে বিখ্যাত পত্রিকা না এটা, করুণা সিন্ধু স্বপ্নীল, স্বপ্নীল কবিতা লিখে। হান্তে, করুণা সিন্ধু মাঝে তা, তোর কবিতাহান আমি তো, যখন প্রফেসর সুধাংশু গুপ্ত, সুধাংশু গুপ্তরে বাকা আমি জমি এখন না করা। পিছে তো ভিতর এমএ গেলুগা, এমএ গিয়াতে উপর মাঝে একেবারে অটোমেটিক্যালি সাহিত্য। গিরকে কুম্পে, কলেজ কুম্পে? কলেজ তো জিসি কলেজ। হ্যাঁ। আর কলেজ নিয়ে এস কলেজে পাকরার মতো ইয়ে নিয়ে আসে। মানে পিছে কলিকাতা। ওখানে পিছে কলিকাতা। কলিকাতাত গিয়াতে ইয়ের মাঝে, আছি উতার মাঝে বহুত কবি আছে, বহুত হবা আছে। হবা কবি, নাম করা কবি আছে আর কি। আমার ছাত্র উতার মাঝে। হান্তে উতার লগে কবি চাই। ও, এপেই জিসি কলেজে আরাক ঘটনা আহান ঘটিলতাই। ওবাকা মি মানু উতা, ইয়ে করি, পত্রিকা আহান নিকালে আমার ঠারে, ইয়াতে মিটিং আহান ডাকলাম। ডাকলাম ওপর মাঝে, ইয়াম বুদ্ধিমান মানু দুগো তিন আইলাতা। তো বুদ্ধিমান মানু দুগো তিন, ওসাদে না করিও, পত্রিকা আহান নিকালে, এই কিসাদে কতরাইতা, আগে ফান্ড আগ জমা করো বুলে, এমন বুদ্ধি আহান, এমন প্ল্যান আহান দিলা। আমি স্কুল কলেজর ছাত্র ফান্ড ফুন্ড ইয়ে করে যা করে নি, যাতে হুজুগর কাম হয়, সাহিত্যর ব্যাপারে তো হুজুগর কাম হয়। ও, মনে হইল এবার লিখে আনি খালি। হান্তে, ওপে ক্যালকাটা গিয়া, ও সাহিত্যিক পরিবেশ ওর মাঝে। নানান ইয়ের মাঝে মোরে মাতানি করতে কবিতা দে আমার বুলিয়া। ওপে হঠাৎ মোর মনে হইল না, আমি আর কি করব। কাবিন গিয়া চিন্তা করলু তো না, এহান মোর ফাম আহান না বল। বাংলা সাহিত্য এহান মোর ফাম আহান না। মোটামুটি কিন্তু মোরে কবি বুলিও চিনানি করলা। বুলেও গিয়া ক্যালকাটার মাঝে ইয়ে করিয়া, ও পাড়া আহান, জেনারেল জায়গা আহান। গিরক কোন এরিয়াত আছিলে? বালিগঞ্জ এরিয়া। বালিগঞ্জ। মানে হাজরা রোড। বালিগঞ্জ পাড়ি হোস্টেল আছিল আমার। ওবাকা আমি স্থির করলুতা, আরে, হান্তে মোর জায়গাহান নাগই। হান্তে আমি ডিসাইড করলুতা, আমি স্থির করলুতা, যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নিয়ে করতে। ওবাকা ওপে ইয়েও সুযোগ আহান পেয়া। যে বাংলাত নাগই, মোর কামহান বাংলাত নাগই। আচ্ছা। বুলিয়াতে ওবাকা ফাগু পত্রিকা নিকুলিল 1956-এ। 56, 57-এ পাবে। না, 57, 8-এ নিকুলিল। ও ফাগু পত্রিকার কবিতা হান্তে মর্যাদা সহকারে কবিতা ছাপাইলা। ছাপাইলে আর তে নুয়ে লাগি, আর না দিয়া বেটা আছে। অবৈদ্যপুরী মলয়া বুলিয়া পত্রিকা আহান নিকুলিল, ওখানে মাঝে বারো মোর গল্প আর একটা বুলিয়া ইয়ে করলা। চিঠি আনছে, গল্প আনছে। উতা ইকরাইতে নুই পাবে। হ্যাঁ, মোর ভাষাহানর কাম আহান ইকরি নুই আছে। ওই উত্তরা বুলিয়া গল্প আহান ইকরি নুই আছে। আচ্ছা। ও সাবজেক্টটা কি আছিল উত্তরা মানে? উত্তরা মানে তেই গিয়া বামুনে নিঙল শৌ আগ। তার লগে পরিচয় অইতাই, তেইর লগে পরিচয় অইতাই বাঙাল শৌ আগ। আচ্ছা, পরিচয় এতে গভীর অইল নাই, ওয়া হদে ইয়াতে মালবা হারপেইলা, হারপেয়া ইয়াতে ইয়ে দিলাতা। আরাক বামুন বিয়া দিলাতা। বিয়া দিলা হান্তে গো গিয়াতে ট্রেনিং হাতে সিলেট করে বললা। মুনি শৌ। মুনি শৌ। কিন্তু ইন দা মিনটাইম তেইর পেটগর মাঝে মুনি শৌ স্বভাব আছে। বাহ, করলেই ভান। হ্যাঁ, স্বভাব আছে, হানতে ওর এখন তেতেই ওগো নিংসিং অইলি, ট্রেনর শব্দ পেরি, অবিদ্য করি, কোনো সময় সিঙ্গারির কথা আহে। হ্যাঁ, কোথাও তা নিংসিং অইলি আর কি। নিংসিং অইতে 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 বাক্কা তে, ঔহানে তেইর অবসেশনহান থাইতা। থায়া হরিয়া তো সবুজ রঙ হইলা না, এরকম আইডেন্টিটি আনলা। হোগর নিংসিং তেলতে মতা নাই তে বাপকর আইডেন্টিটি, বাপকর আইডেন্টিটি তারা লাগতে, মানে পরিবর্তন অইতা। ঔহান সাইকোলজিক্যাল টাইপর কোয়ালিটি অইতা। উত্তরা। উত্তরা। বাক্কা মোর ইয়েতে শিকারে নেই। আছে। মানুয়ে হারপানি দরকার যে আমিও করিয়ার, আমি ইয়ে না করি, সবাই আমি খেয়া গুঞ্জি, আমি চাকরি করিয়া সময় কাটিয়া কাটিয়া আর না করি। আমিও আমার সমাজগো চিন্তা করিয়ার। এহান তো সাহিত্যতে না নেই, কিন্তু এহান তো সাহিত্য অইলে আগো মানুয়ে। কিন্তু বর্তমান যুগহানর লগে খানি খাপ খাৱা আছে, পৌরি। বর্তমান যুগহানাত এহান চলেছে নাই। এবার রিপোর্টার যিতারা উতা যেমন তাই মানুষ অইলে হ্যাঁ, পাবলিসিটি লাগে। ক্লিপ আহান দুহান লইলা বেলিয়া গেলা। হ্যাঁ, ঔহান করতে জিনিসর কোনো নিয়ম নেই। রিপোর্টার এতা কারতা ইয়ে করতাই? হ্যাঁ। যেগই তানুরে চেইতারা, তানু উত্তর। আর তো আজিকালি লাগে না নুমা। হ্যাঁ। হ্যাঁ। যেগই তানুরে চেইতারা, তানু উত্তর। হ্যাঁ। মোর নিউজ আহান দিয়া রিপোর্টারর কোনো এক পয়সা লাভ নেই। মি কি কবিতা লিখলু বা মি কুরাং গেলু, মোর সম্পর্কে। আতে গিরকে এপেইর যে ব্যতিক্রম বুলিয়া যেহান নিয়াম করের, সৌমেন ভারতী যেহান নিয়াম করের, ঔহানে গিরকর সম্বন্ধে, গিরকে স্কুল পাস করেছিলে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তার সম্বন্ধে নিয়াম করেছে, এহান তো এহানে হওয়ার যোগাযোগহান তো হ্যাঁ, যোগাযোগহান আছে। তানু হে বাক্কা মানে কি পত্রিকাহানে কলকাতার ঔহানর লগে তানু প্যাক্ট অছি। হ্যাঁ। প্যাক্ট ইয়ে ঔসাদে নিয়া অছে। আতে, এহানাত তে কোনো নিয়াম না দেছি। এহান তো মি তানুর পেজ ঔহান দেখলু, তা গিরকর কোনো লিরিক আহান দুহান নিকালতে। নিয়া তার নিকালাছে। অলরেডি নিকালাছে। অলরেডি। কবিতা লেখ। ত্রাণ শিবির। ও বাংলালো। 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 আহান মিলি। হ্যাঁ, তানু আহান নিকালাছি। হ্যাঁ। মানে তানু তো বিজনেস করতে পারে, কবিতা লেরিক নিকালালে তানুর লাভ নেই। হ্যাঁ। কিন্তু ত্রিপুরাত তো পুরি ভিখারি বালকের গান যেহান নিকালাছিলা, ঔ ভিখারি বালকের গানও হয় সেকেন্ড এডিশন অছে। আচ্ছা। একমাত্র সম্ভবত মানে উত্তর পূর্বে মোর বাংলা লেখা দ্বিতীয় এডিশন অছে। আর একটা হয়তো সত্যি তো আছে। কোন নিয়ত মানে ত্রিপুরাত তো ত্রিপুরা। বাংলা লেখা। হ্যাঁ। হ্যাঁ। এহান মানে দ্বিতীয় সংস্করণ অছে। অছে। কিন্তু কোনোহান প্রথম সংস্করণ বাদে দ্বিতীয় সংস্করণ না অছে। না অর নাই, কবিতার ভিতরে না অর নাই। হ্যাঁ। হ্যাঁ, ডাঙর ডাঙর ভাবে দেশ, আনন্দ পাবলিশ করতে, ঔতা হয়তো অর। ও। কিন্তু সাধারণভাবে না অর নাই। হ্যাঁ। মানে সত্যি বলতে মনে চাই তো। হ্যাঁ। আতে আজি মি যে গিরকর মুঙে বহেছু, গিরকরাংত মি মোর সম্বন্ধে কিহান উপদেশ আহান? মি কিতা উপদেশ দিয়া নুয়ারতু, আখান কথা মাতুরি, যেহান করিয়া নুই পার, ওহার মাঝে একেবারে কমপ্লিটলি ওহার মাঝে ডুবিয়া থানা, ওহার একেবারে শ্রেষ্ঠ ইয়ে ভূমি। অলসো রেন বুলি ইংলিশে কথা আছে। মানু দাম দিয়া ইতরাগা নাই। ওরে রেস কম্পিটিশনে আগো ফার্স্ট হইল, আগো সেকেন্ড হইল নাই। And such and such also ran, তাও দাম দিছিল। ও কথার কোনো মানে নেই। তাও দাম দিছিল, ওহান হ্যাঁ, ও কোনো মানে নেই, ফার্স্ট তো কোনো মানে নেই। ওহান হইলে, হে, ওহান হইলে সার্থকতা। ধন্যবাদ। নাম হিন্দি আবে। না, তেই আসলে ইউনিভার্সিটি সিট না পেইল তা, ইংলিশে। না পেইল হানতে, আসাম ইউনিভার্সিটি। আসাম ইউনিভার্সিটি। এই জেলা শৌগর বাপকে মোরে মাতলো, তা না, তি আয় খানি করে তোর জানাশোনা থাকে। বুলিয়াতে গিয়াতে মাতলু কথা, বন্ধু আগর বলে, যদি তুমি সিটহান, যদি কাম আহান কর। তেরে মাতের তা না, তি কাম আহান কর, তি উতা না করি আজিকালি লিঙ্গুইস্টিক্সর সাংঘাতিক ডিমান্ড। লিঙ্গুইস্টিক্স কর বুললো হানতে, তেই রাজি হয়ে পড়লিগা। রাজি হইয়াতে তেই পিছেতে আলটিমেটলি ও লিঙ্গুইস্টিক্স ইনসু হানতে মি, মানে, তেইতে না পাকরেসে, হারো না পাসে গো নাই, মোরাং তো ইয়াতে নিরিগা। লিঙ্গুইস্টিক্স ইয়ে, তাহলে রিকো নিরিগা, আমি সব কথা বুঝিয়া যাইরিগা। মি লিঙ্গুইস্টিক্সর পাকরেসু বারো খানি কাম করেসু, আমি বুঝো। উসা করতে করতে তেরে ইন্সপায়ার করানি, বা তেই নিজেও ইন্সপায়ার্ড আছিলি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কাম করানি। তাহলে মি তেরে না, হেল্প করলু, হেল্প করে উৎসাহ দিলু, করিয়া তে বিষয়টা এবাকাও দেখলে হবা দেরি। জানা দিবি আমাকে। হলো নিয়াম করে ডক্টরেট নেই, মানে, হ্যাঁ। সাবজেক্ট আমার সাদে নিয়াম করার না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। যদি নিয়াম না কাম না করে সাদে। হ্যাঁ। ও, হ্যালো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, মাত। হ্যাঁ, হ্যাঁ। না, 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 আমার কোনো খবর লওয়ার দরকার নেই। কালি মি ইয়ে করলু, তাহলে মোর সকালে বিয়ানে গিয়া, কুমকুমর যে ইংলিশ টিচিং, ইয়ে, ওরা ডিরেক্টর আছে নাই? পণ্ডিত, হ্যাঁ। পণ্ডিত মানু। দীর্ঘ বক্তৃতা দিলা। দীর্ঘ বক্তৃতা দিলা, তা কালি খানি হিন পাসি। হিন পিয়া তারপরে এতা ভিজিটার্স তো অনবরত আছিলা। ভিজিটার্স তো অভাব নেই নাই। এন্ড, ওখানেতে না, গাড়ি অটো কিতাপ নেই। গুয়াহাটিত কালি বিয়ান তো এই দুগা গো। রাজকুমার চন্দ্রকান্ত, মোরে ইয়ে অফার দিল, কার্তিকে, তা ফোন করে দেনা বলিয়া। তো রাজকুমার চন্দ্রকান্ত এবারে বলতে, "না, না, কার্তিক না, মিন্নি এত দিয়ে দিল এয়ারপোর্টে।" আমি তাই, এমনিতে হবেই এত লো, তোর তো বলিয়া আসি এটা। এবাকা বারো, ও, তার পিছে মোর ইন্টারভিউ আহান নিকুলেছে সকালবেলা পত্রিকাত। ফটো সহ। আজিকার পেপারে। হ্যাঁ। হ্যাঁ, SMS মানে কপি আহান দিয়া গেলগা। আরে, রামলালে। অনেকে কিন্তু না, ও। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, হ্যাঁ। হ্যাঁ, হানতে। নো, হয় আর কি। হানতে এবাকা বারো যে সুনীল যে এডওয়ার্ডর, সুনীলে কালিও তার মোর ইয়ে, ইন্টারভিউ আনার প্রায় করে রেকর্ডে আন থইল কয়েক ঘন্টা। এবাকাও আজি 12টা পেলনাসু বুলি আজি 12 আর এক কথা আর কি। উহান চলেরতা এবাকা। আমি গিয়া হপিত গিয়া বারো টাঙাই নাই। এন্ড, থ্যাঙ্ক ইউ। থ্যাঙ্ক ইউ ফর এভরিথিং আর কি, তি মনে যতহান করলে মনে কা বুলিয়া। Thank you, thank you. না, না, তবে ইয়ে যেহান হইল না, এই তিতে হারপার নাই। সমাজ না গদে কবি সমাজ, যেগো যেতাই খালকরতা তার রাখা গদে নাই। উতালো খালকরে হাব্বি সমাজ উসা তা আসি। হাব্বি সমাজ উসা তা আসি। আর ডিরেকশন হিন্দি আবে না করে। হানতে এহান মোর সৌভাগ্যহান। হানতে এহান মি আশীর্বাদ মানে বিসারি। নিশ্চয় মি আশীর্বাদ দিউরি। হ্যাঁ। আশীর্বাদ দিউরি, সমাজর মি আছে কাম করিয়া যাগা। সমাজর আখান কাম, আগো মানুর আখান সমস্যা সমাধান করে দিল, বা আখান জিনিস সংরক্ষণ করল, বা আখানার প্রতি তোর দায়িত্বহানতে পালন করল। ধন্যবাদ। প্রত্যেক মানু যদি মাত্র আমি তা ভিন্ন অর্থ, আমি সামান্যহান করে দিই।